Dagi la k-qqareɣ-tt-in d lemḍella, xeddmen-tt i yiṭij, ma yella xeddmen di berra. Yiṭij, msakit, ifellaḥen, yettaḍarru-ten yiṭij, ma yeqqnen tagi. Aywa. Wagi d iḍebbal. Wagi d ṭṭbel. Ah, d ṭṭbel wagi. Wagi d abellar n zik, d wid i neččir. Ah, d abellar. Neččir. Ma nruḥ, ula ma nruḥ ɣer tebḥirin, ad nsew tibḥirin, nettawi-d wagi. Maca ad yecɛel deg uxxam, ur d-yakk dinna tessehun ara. Amek tettawim ɣer tebḥirin waki? Nettawi-t ar tebḥirin. Ma yili, xaṭer neswi f 3 n yiḍ, ma akka d taḥnuk. F 3. Ad teččar lbira, ad truḥeḍ ad teččar aql-i nekkini. Ad ddmen winna, ad t-awin ad t-cɛlen, ad truḥ tmeṭṭut, ad yeddu wergaz deffir-s, ad awin winna, ad walin, ad swen tibḥirt. Ad am-yeɛfu Rebbi. 3, ɣef 4 n ṣṣbeḥ. I waki d acu? D aɛlaw, neɣ acu? A wagi d aceṭṭiḍ d aɣiṛ. D aceṭṭiḍ. D aɛlaw, d aɛlaw. Kif kif. I syaki? Wagi, wagi d taɣrast. D taɣrast n tzizwit? Ah, n tzizwa. N tzizwa. Wagi d aɣrad yettawin lerbaḥ. Aǧǧu kan ad nẓer taɣrast-agi n tzizwit. Ah, d taɣrast n tzizwa, tinna. Waki d acu-t a yemma? D aḍelli, yettawi-d lerbaḥ. Yettawi-d lerbaḥ. Yettawi-d lerbaḥ. Amek yettawi-d lerbaḥ, yani? Yettawi-d lerbaḥ, mi truḥeḍ ɣer ssuq zik, ulac acekkaṛ-nni. Ma t-id-teččareḍ d lxir. Mi yeɛfu Rebbi. Ma d-tawiḍ aksum, ma d-tawiḍ ifelfel, lbaṭaṭa, lebṣel, ẓrudiya. Yeɛfu Rebbi. Ayen icebḥen akk i wexxam. D wagi i d-nettawi zik, armi d lawan-agi i d-nufan acekkaṛ. Aywa, aywa. Wagi, tagi d tabarda. Tagi d tabarda tamecṭuḥt. Tabarda tamecṭuḥt. Tagi d tafellust, i s nferreḍ zik, ulac ula d lbiɛ, d tid nawi si lexla nefreḍ deg-s. Ulac tigad lbiɛ. Nettawi-hent-id, nxeddem-ihent deg uxxam, nekkini xeddmeɣ-tent, ḥemmleɣ-tent ar tura. Nxeddem akk, yettent leḥnanec, ttwant leḥnanec. Ala ḥsab amek i tettwaliḍ a yemma, yani kemmini, ma d-neddem tudert n tura yakk d tudert n zik. Amek, yani d acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ? Acu ara k-iniɣ, yella wayen yelhan ass-n, yella wayen yelhan ass-a, yella wayen ixuṣṣen ass-n, yella wayen ixuṣṣen ass-a. Yah. Rrbeḥ, d wučči, d llebsa, yif-it wass-a am wayeḍ, i timerkut tagnit. Cwiṭ n leqder, yella wayen k-ixuṣṣ tura. Leqder yif-it zik, yesɛa cwiṭ lqima leqder zik. Zik acu akka d-nniɣ, ad d-taweḍ teslit s axxam. Akken akk mcubaken, mcudden, mḥemmalen. Tura ugad Rebbi akka d-taweḍ s ṣṣala s axxam weḥd-s. Ṣafi ur tessin mmi-s, ur tessin mmi-s tinna, ur tessin dyakken. Ad d-ilal mmi-s n mmi-s ur tessin, si ṣṣala i truḥ. Zik deg urebbi-k. Ṣafi winna d leḥdaqa, d lḥarma. Hati. D ayen i ixuṣṣen akka tura. Winna yif-it zik. D ayen i ixuṣṣen akka tura. Winna i ixuṣṣen lukan i teǧǧina tura. Lukan i teǧǧina tura, ad as-inin ala, wagi ad t-id-neṭṭef. Yella wayen ara nḍegger zik diri-t, winna ad t-id-neṭṭef d lḥarma imawlan, akken txedmeḍ i mmi-k ad ak-ixdem. Yeɛfu Rebbi. Kif kif. Yeɛfu Rebbi. Wamma d wučči, d timella akken nella nunza s aɛerqu, ḥnin, lḥamu yella, lqut yella, llebsa tella, nunza s aɛerqu. Meɛna cwiṭ lxawa tekkes. Ulac cwiṭ lxawa. Ilaq ad tili. Ladɣa ilmend n yennayer 2973 n useggas-agi, acu tzemreḍ ad d-tiniḍ i lumayer kulli, i lɛibad, acu tzemreḍ ad d-tiniḍ, acu tessarameḍ? Bɣiɣ-asen ayen yelhan, merra, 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 lemmer ufiɣ ala ayen yelhan ara yeḍrun. Ayen bɣiɣ i yiman-iw, ad bɣuɣ i lǧar-iw, ad bɣuɣ akk i lɛamma. Lezzayer akk, ncallah. Ad igar yekfa fell-as lhem. Ncallah. Aseggas-agi d asadi, ncallah. Ad qahni d-iqabel s wayen yelhan, ad ffɣen wussan berriken, ad d-uɣalen wigad zegzawen, ad d-uɣalen wigad icebḥen irebḥen, arrac ad ilin, ad afen ixeddim, ad sɛun lxawa gar-asen, kul yiwen ad yesɛu imawlan, imawlan ad ilhun, ad ɛyaw Aṛebbi d ubrid a mmi. Aṛebbi ẓiẓ d imi-nneɣ ad nelhu, s ayla-nneɣ ad d-ilhu wayla-nneɣ. Ad d-iṣiḥ Aṛebbi dderya-nneɣ, nekkni ad nelhu, nitni ad lhun. Ad d-iṣiḥ Aṛebbi, ur awin ddeɛwessu. Awra win ddeɛwessu, ani d-iṣiḥen Ṛebbi, ad yessewseɛ Ṛebbi deg wulawen, ɣas ma neḍlem, ad yessewseɛ Ṛebbi deg wulawen. Nihni ad iḥninen ɣer-neɣ, ad ten-iḥerz Ṛebbi, ad ig Ṛebbi mkul seggas ad aɣ-d-ittaf s lferḥ, mkul seggas ad aɣ-d-ittaf akken yelha, am nekkni, am lmumnin akk, am lɛibad akk. Iɣriben merra, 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 ad d-asen bxir wa ɛla xir, kul yiwen ad iẓer ccetla-s, kul yiwen ad iẓer yelli-s. Bxir wa ɛla xir ad d-asen, am nitni, am nekkni, nekkni ad aɣ-d-afen bxir. Nihni daɣ ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir. Yakk ayen ihni sɛan di lɣar. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin. Ama ayen yettilin, ama ayen ur nettili, merra, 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 isem akk Uzzayri wala n daba. Slam fell-asen, ad ig Rebbi aseggas ajdid, iss ara ferḥen. Ncallah, iss ara ferḥen. Isem-im tura kemmini? Nekkini isem-iw Lwalac Dehbiya. Ad am-yeɛfu Rebbi, Allah ibarek. Lwalac Dehbiya isem-iw. Am ibarek Rebbi, taddart Bugnufuru. Ah, Bugnufuru. Allah ibarek, lɛibad ilhan. Ibarek di leɛmer-ik, ncallah. Tanemmirt-im, tanemmirt tameqqrant. Ncallah, yeɛṭik, ncallah. Kcem ɣer zzayed ziɣ, ma yergez. Aǧu kan dqiqa kan, ad nuɣal ɣer. Azul fell-ak. Azul. Azul. Ass-agi d yennayer 2973, acu tzemreḍ ad d-tiniḍ? Ncallah, kul aseggas ad ten-id-yaf bxir wa ɛla xir, ad sen-nmenni lxir d Rebbi. Aql-ik tcebḥeḍ aṭas s ubernus-agi n yennayer, yecbeḥ mliḥ mliḥ. Amek i t-id-txedmeḍ ubernus-agi? D ayla-k, neɣ d lbit i d-uɣeḍ, neɣ? D lbit i d-uɣeḍ. D lbit i d-uɣeḍ. Yerna aṭas fell-ak. Ad tcebḥeḍ. Acu, ɛla ḥsab-ik keččini, abernus, d acu d-yettasen deg wallaɣ-ik ma ara telseḍ abernus, neɣ? Abernus d lḥaǧa i d-yettɛebbiren ɣef, abernus, lḥaǧa i d-yettɛebbiren ɣef Imaziɣen. Kul win yersan abernus d argaz. Yal yiwen yersan abernus d argaz. Yewweḍ yessaweḍ d argaz. Yesɛa lqima. Yesɛa azal. Yesɛa lqima, abernus. Ula d keččini aql-ik tewwḍeḍ d argaz, Allah ibarek. Tesɛiḍ azal d ameqqran. Yewwi-yak-d kan lḥal ad teɣreḍ, ad tḥerceḍ. I d leqraya tḥerceḍ, ncallah. Akken ara txedmeḍ. Ha? Nessaram-ak i wakken ad teffɣeḍ cadre d'État, d ṭṭbib, neɣ d ajenyur, neɣ akka.